Pauchapna ning ka pauchap ti. Hepina dim ka biak uh leh ka bel uh Pa Pathian, zan ah thi bang mai ka itnateu ka tin lei kai tho a, ka hinna un ni khat lei bel la piak a, zia chu thiam ka chan a ning ua la thawkit a ning ni lopi tak mai ahi ziakin, la chate haw nangma bia dingin ka hung khawm ua, thilpiak ate, nangma chu hin a late, tu'hin nangma thu simkhawm leh genkhawm dingin kisingsa ka hiu a, nangma'n ka biaknateu ei pom piak dingin nangma ka chial kit bak uh ahi. Van a um ka Pa thiangtho tak mai, nangma thu gen ding keima, la thutakte bep cha ka gen daw a, ngaitha mipite haw'n la thutak chu hi bang tak a hethiam thei ding nang in ei panpi dingin nangma panpina ka don kit bak uh ahi. Ka mimal mal u ka poimaw dan dungzui in la thu in nangma ei holimpi in ti in, nangma holimpina doi um tak mai, ka Lalpa doi tak mai Jesu min in la kiang in ka hung don uh ahi. Amen. Hebrai bung 12na, châng 1 a kipat châng 3 tiang hi simkhawm le hin uh ka nuam a. Hebrai bung 12, châng 1 a kipat a châng 3 tiang simkhawm ding un. Pêk ah chun pêk 332na nuai ahi. Hebrai bung 12, châng 1 a kipat a châng 3 chan. Hebraite bung 12, châng 1 a kipat châng 3 tiang a ging in vak simkhawm hiti ve, sim hitiu le. Chutichun, hiatpitu sûmpi nasa tak ah um kîmvêl i hiu ti kihia'n, ei sunop phak leh i chung ua bek gitlonate paithai tiu in, i mau ah kitaisikna lampi ah hin thuak hat tak in tai hitiu. I ginnau siampa leh subukimpa Jesu lam chu en zing hitiu. Ama chun a ma lam ah kipâkna chu thil in, mualphona chu ngainêp in, cross chu a thuak a, Pathian lalchutpha changlam ah khin a hang kichu tai. I Bible châng sim thâknau chu, châng 3na leh sim zom tiu e, ka châng 3 ka ti, châng 2 tiang kisim pan e, sim tiu le. Lungthim lam ah la thasawl ua, la basap lona ding un, migilote nialkalna thuak ham hampa kha ngaitua tiam un. I Bible châng sim thâknau chu thiam thei dingin Pa'n chan chiat un mal ei sawmpiak ta hen la. Tu zingkal ei thupi ding ua ka doi chu ahileh, kuate'n a hung mu zing uh em ti hi thupi ding un ka hung tel a. Kuate'n a hung mu zing uh em ti bang ziak a thupi hung tel ka hem i ti ahileh, khawvel mihingte haw i danglam ma ma ziang nau khat chu bang a hem i ti leh, i za deuteu haw a hem, ahiloleh midang deuteu kiang leh midang deuteu âng ah chun, hi khial khang ka e, bawl khial khang ka e, tawi khial khang ka e, gen khial khang ka e ti lau in kiveng tak mai in um u, a pha thei pen in, a kilawm thei pen in i um gua a. Ahinla i danglam ma ma nau chu amaute haw chu a um lo phat phat leh i ut dan dan un, i nop dan dan un, khenkhatte'n a gen u leh i nop ta phi tu i um ui a tiu chu, i um kit sek u. Zia chu mihingte i danglamnau i makna ma ma ziang uh ahi. Ngaitua leu chun mak ahi. Khenkhatte âng ah chu kigen khial khan a, kipau khial khan a, kitawi khial khan a, kiveng tak mai hi ziate haw chu a um lo dan in kiveng tak mai ki um. Amaute haw um lo phat phat a ut dan dan, ut dan dan ki um zing. Zia chu thil pha hi diam? I danglamnau, danglam ma ma zing i hinau khat in ken ka ngaitua ahi. Tulai khawvel a changkâng ta, i hetsau hi khawvel a changkâng ma ma zing ta. I umdan hoilote haw leh i thugendaw a hoilote haw chu a gûk in mite'n record a la bawl kha hen la, maw, zia chu media bang in hung kithadok ta hen lang hileh, i mu tak ua leh i zacha ding ta chu tak cha ma ma ding. Phone haw bang leh mi tawh la kiho, la nop nop maw gen zing kit ang, la kihopite'n la thugen zosia record thei. Mi zia gual a chu kibawl ah, zachatna tuak mi tampi ka het um ahi. Phone a kha, mi khat kha gen a gen se zin, a kiphonepitu khan a phone ah ama tawh kihouna zosia kha record a la bawl. A gen chiat ten a ngaikhâk tak u leh, zia chu a hetsawn kit tak u leh, zakcha mi tampi ka het um ahi. Record khel khel lo leu le phone ah kiho la hi ziak ua chu, la kihopi nu hem, la kihopi pa hem kiang kha la gen chiat chiat nu hem, la gen chiat chiat pa hem kha le chu thei, um thei ahi. Loudspeaker in tha hen lang leh ngai vek ding ahi. Khawvel changkâng ma ma zing ta ahi. I kihopite, i kiang ah umte haw i het lo ahi chun, zachat tak ah um khâk thei ahi ti i heu ahi. I het sau ai chu la, ei gam in a tam chu la. A diak in uniform a, a phalote haw, driverte haw kiang ah sumte haw a dotnau, sumte haw a lâkpiaknateu haw kuama'n mu lo ding, kuama'n le record le la bawl kha khel lo ding ti a bawlnateu haw a hung la dok kha ta. Ahileh bang a chang u e leh, suspended a chia la bawl leh le transfer ti haw chu a chang sek ui kha la, a phalote haw um chan chu. Ei gam ah i het ma mau, Deputy Chief Minister pa Y Joykumar in Chief Minister pa N Biren Singh a genna kha le i heu kha la. Mingol pau pau thu mawk gen gen ahi, a ti leh, a kiang a ten record kha media hung kithâng en le a la kingai kha ta. Na hun le ngai kha ding. Ahileh bang a chang e leh, minister ahina tampi tak mai lâkpiak in a um ngal ahi chu i het chiat uh ahi. Ngaitua leu chin, zia gual ah chu khawvel ah i um sung ah le bawn an thil tuak thei. Zia gual ah chu thil tampi i pau dante, i um chan phalote ziak ah thil tampi i chan thei. I nei ding lai i um dan ah nuam tak ah lungmuang tak ah i um ding dante haw um theilo um theina khawvel ahileh chu kingaitua kham ting ma ma zing hi. Ei Khristiante chu kingaitua kham ting ma ma zing in ka ngaitua ahi. Ei u mihingte haw hin, i kiang ua umte haw, ahiloleh ei mute haw i het chian uh ahi chun, bang he, i fimkhur thei ma ma zing aw ti chu ching thei tak in i um u. Umdan, toidan, gendan ding haw le a hoi lam lam, a pha lam lam ahi ding dawl chun i bawl sek uh ahi. Tuni'n ei u Khristiante haw hi, ei u hi kuate ei mu sek uh em? Kuate hi i kiang ua um zing ahi em ti i ngaitua thak ding un doi um ka sa ma ma zing ahi. Nang kua la kiang ah um zing in la gel em? Kua'n hung mu zing in la kingaitua em? Kua in nang chu record hung bawl zing in la he em? Kuama'n ei mu lo, kuama'n le ei dimsak lo, kuama'n le ka kiang ah um lo, kuama'n le ei record lo ah i kingaitua kha ahi chun ei Khristiante'n ngaitua khial hi ding ihi. Piangthak cha ihi chun zia gual ah chu um theilo ihiu. Piangthak cha ihi chun i tak ah um thei ta mawng mawng lote ihi ahi ti hetmil lo ding ahi. A ziak chu i Bible in hetpitu sûmpi nasa tak ah um kîmvêl ah um ihiu ti kihen a ti chu la. Hetpitu sûmpi nasa tak ah um kîmvêl ah um ihiu ti kihen ei ti chu. Tuni'n nang leh kei hetpitu sûmpi nasa tak ah um kîmvêl ah umte ihiu. Kuama'n ei mu lo kâl um lo ahi. Ei um kîmvêl um ahi ti i hetmil lo ding ahi. A leh, zia hetpitu sûmpi nasa takte hi kuate ahi ta diam le? Kuate ahi diam? Khatna ding ah chun vansawlchâkte ka ti nuam ai chu, vansawlchâkte. Kua kua'n zia la hi le kha diam uh ka he pua, Sunday school ka kai lai vêl ah ka la sak sek uh ahi. Sûn leh zan in angelte'n kei ei ching ui Lalpa ti la hi ka la sak sek uh ahi chu. Khenkhatte chun sûn leh zan in vansawlchâkte'n ei ching ui a ti ua, khenkhatte chun angelte'n ei ching ui a ti a, kibang ahi ma. Zia la hi kua kua'n i he ve? A leh i neu lai bi pua kha sûn leh zan ah angelte'n ei ching a i hung let phat ua chu a lian tai, thathawt tai ti ve ti, thathawt ahi de. Hi diak lo ahi ma. Hi diak lo ahi. Ziaziak ah chun ei Khristiante haw chu naupang hi'n lang, khanglai hi'n lang, pi ding a têk lam hi ziang leh leh sûn leh zan a ei chingtu um ahi ti chu a kichian ma ma zing ahi. Sam number 34 châng 7na chun hitin a kizik a. Sam number 34 châng 7na chun, Lalpa kichate chu a vansawlchâk in a um kîmvêl hen a hukhing sek hi. Lalpa kichate chu a vansawlchâk in a um kîmvêl hen a hukhing sek hi. Vansawlchâk in ei um kîmvêlte ihiu. Ziaziak ah chun vansawlchâkte'n kilawm lo a sak uh, gen ngailo. Vansawlchâkte'n a kilawm puai a tite haw bawl ngailo. A ziak chu amau ei mu zingte ahiu ahi. Tuni'n, la nu a hem, la pa a hem, ahilo la suapite, la u hem, la nau hem, ahilo kochuam memberte khat a hem, ahilo la mêl het him himte haw leh um lo a hem, ahilo leh Khristian kiti um lo a hem, ahilo leh ei mi kiti um lona ah um hi ziang lechin le, vansawlchâkte'n hung umpi zing ahi. Mite mu ah kilawm lo, khawvak ah zachat um ding ah la sak pen kha, zan khaw thim ah la bawl lo mai ding ahi ti kha i hetmil lo ding ahi. Khristiante ei u hi ei umpi zing um ahi. Khatna chun vansawlchâkte ei nusia ngailo, ei veng zing, ei umpi zing ahiu ti i hetmil lo ding uh ahi. A panina ding ah chun kuate ahi diam, zia hetpitu sûmpi nasatakte hi? Kuate'n ei mu zing, kuate'n ei en zing, kuate'n i thugen zosia ngai zing a hem ti i het nop ahileh, Pathian in bang a gen e? Bible châng in sim i ti. Hebrai bung 13-na, châng 5-na kha, a tawp lam kha hi ka doi chu hile le, vak sim khawm mawng mawng hitiu. Hebrai bung 13 châng 5 hi a bul a pat in a tawp tiang chu vak sim mawng mawng hitiu, châng 5 sung hi sim hitiu le. La hin dan uh chu enna pang lo hi hen, la nei dan dan un lungawi unla, ama chun, hun tha tham pua'ng ka tin, hun nusia ngai pua'ng ka, a ti ngal a. Hun tha tham pua'ng ka tin, hun nusia ngai pua'ng ka, a ti ngal a. Zia hi kua'n a gen ahi em ti leh, Pa Pathian in a gen ahi. Pathian in, hun tha tham pua'ng ka tin, hun nusia ngai pua'ng ka, a ti leh, ei nusia ngai dingin la gingcha em? Ama zuau ngailo ahi ti, Tita bung 1-na khan i sim tau kha, châng 2-na khan maw, Pathian zuau thei ngailo i ti kha Bible in a gen ahi. Pathian zuau thei ngailo chun, hun tha tham pua'ng ka tin, hun nusia ngai pua'ng ka, a ti ahi. Ziaziak ah chun, nang hung mu zing, nang hung en zing, nang thugen ngaitha zing, nang hung record zing chu Pa Pathian ahi ti hetmil lo ding ahi. Khawvel mite'n bangma hung mu lo mai thei, midang in bangma he lo mai thei, Pathian in hung mu zing ahi. Paul in zia chu a he chian a, Korinth khua mite kiang in, Galatia khua mite kiang in, nang un lei judge, nang un lei thutankhum dan uh haw chule bangma'n ka gel pua hen, kei le kei le ka kithutankhum diak puai. Thutantu ding chu Pathian ahi, a ti chu. Mihingte kicha, Pathian kicha lo, zia pen kha dik lo, Khristian umchan dik lo tak mai ahi ti i het thei dingin ka vak gen thu ahi. Pathian in, hun tha tham pua'ng ka tin, hun nusia ngai pua'ng ka, ei ti ahi. Zia chu lungmuan um lam ah i gel gel zing lai a kha, thilphalo bawlkhâk ding lau umna lam ah le i nei dingin doi um ma ma zing ahi. I lungkham, i kicha, i beidon hun bep ah kha, zia hun tha tham pua'ng ka tin, hun nusia pua'ng ka ti kha i hetdaw ding ahi pua. Thilphalo i bawl guat khâk tak leh le, Pathian in ei nusia lo, ei tha tham lo ahi ti hetmil lo dingin doi um ma ma zing ahi. Dan Lekhabu bung 31-na, châng 6-na chun hiti hin a kizik a: Hât tak leh hangsan tak in um un; amau chu lau kiu inla, lunglel him him kiu in; Lalpa la Pathian un a hun umpi zing ngal a, ama'n hun lawsap ngai pua'n tin, hun nusia diak pua'n a, a ti, a ti chu. Khawvel ah i um sung ua hin lau um i sak ding a tam. I vak hiti bawl mai lo leh kichan kha di. I vak hiti bawl deu lo leh ei kimang di ti haw kha tampi tak mai um ding ahi. Ziate haw chu lau ki, chân ding lau ki, Pathian a siampa bangkim control pa chu hung umpi zing, hung kithuapi zing ahi. Khristian chu kiti hile le, a châng châng leh Khristiante hi ding ah kilawm ahi puai, Khristiante umdan ding ahi puai ti he hile le, ka bawl mai lo leh kei mang talo di. Maw, ka bawl mai lo leh kei â ding ah chance dang um talo mai thei ahi ti haw vel i gam ah hin a dim talo ta. Khristian dik leh Khristian dik lo na ngawn le hetkhen haksa in a um ta hi. Nang la bawl thei tiang bawl zing ma le chin le, Pathian a pan lo ahi chun bangma hi diak lo ding la hi, bangma hi diak lo ding ahi. Khawvelte mitmu ah chun tûm thing gual in kitung deng dung zing ma le chin le, chawmma lo kâl ah chun bei ding, Sam in a zik kha la. Ka vak et ahileh a um ta pua'n, a mun ka va hawl inle mu ding a um ta puai a ti kha. Zia gual mai kha khawvel ah lei chung ah malsawmna i tite kha, ziate kha del ding ahi pua. Bawl lo ding, hilo ding, a phalo Pathian doi lam hilote haw kha bawl lo mai ding ahi. Aman, lau kin la, amau chu lau kiu inla, lunglel him him kiu in, Lalpa la Pathian un a hun umpi zing ngal a, aman hun lawsapsak ngai pua'n tin, hun nusia diak pua'n a, a ti. Nang lawsam in kigel le chin le Pathian lam ah lawting la hi nâk leh, i hi nâk leh a hun ahi. Nang lei chung ah lawting ma ma zing inlang Pathian lam kai ah lawsam hile chin a vangsiat um zaw ahi. Zia chu doi um lo zaw ahi ti kha hetmil lo ding ahi. Maw, mite mitmu chu lamkhu tung ta, Pathian mitmu chu lamkhu um kha ding a lau um ahi ziak ahi. Châng 8na'n le, Dan Lekhabu bung 31 châng 8na'n le a gen a, Lalpa la Pathian un la mau a pui pek hi, hun umpi zing intin, hun lawsapsak lo ding leh hun nusia ngai lo ding ahi ngal a, lau kin la, lungthui diak kin, tin a thamuan a, a ti. Pathian in ei thamuanna sâng ah ei haw chu upa hem, pastor hem, kua hem khat in ei vak thamuan leh kithamuan kha zaw sek. Zia chu ngaitua kham ding ahi. Ahi, pastorte haw, upate haw, kochuam loi patan ei thamuan ding ahi a, Pathian thu dungzui ei thamuan, aw, Pathian thu ei thamuan ahi ti lungmuan ding ma hi. A châng châng leh khawvel ah mi tam zawte haw pi, Pathian thu sâng kha mi kap, mi khenkhatte haw khan kinga zu phial phial in a um sek ua, zia kha doi um lo tak ahi. Pathian in hung lawsapsak pua'ng ka, hung nusia pua'ng ka, hung thatham pua'ng ka ei ti ahi. Ziaziak ah chun ei mu zing, ei umpi zing chu Pathian ahi ti kha i hetmil lo kei dingin doi in ka sa ma ma zing ahi. A lungmuan um dan dan chu Sam number 125na hin le a gen chu la, châng 2na hin maw. Sam number 125 châng 2na chun, Tângte'n Jerusalem a um kîmvêl gual un, Lalpa chu a mite kîmvêl in a um sek hi, tu kipat kumtuang tiang in, a ti chu. A taktak a le Jerusalem khu tâng pasagi, tâng in a kual khum ti diam, tâng a kiang khu um suak ahi. Zia gual ah khu Lalpa'n a mite um kîmvêl, tângte haw i vak sot mang lo le chin le, kichawn mangsak lo le chin le kichawn mang lo ding ahi. Zia gual ah chun Pathian um lo nan va chia ing ka, Pathian hetphâk lo dingin va um ka ti le chin leh um theilo ahi tina hi mai ahi. Châng 1na khan, Lalpa muang mite chu Zion tâng sukling gual lo, kumtuang ah um zing ding gual chu ahiu in, a ti sala. Eite haw pi a châng châng leh Pathian chu le mun khat a nutsiat thei gual a gel hile hin kilawm a, i um hun a tam talua ahi. Tu zingkal a nei, kuate'n ei mu zing a hem, kuate'n ei umpi zing a hem ti kingaitua thak hitin. Vak nutsiat thei gual hilo, la lawipha, zi, pawsal, i chate, i u, i nau, i suapi, i sang, i lawiphate le i nutsiat theina mun a um hi. Amau um, amau hetna a i bawl nop lo, thil i bawl nop le a tam sek hi. Hile le Pathian chu zia gual chu um thei talo ahi ti chu a kichian ahi. Tângte Jerusalem kîmvêl ah a um gual ah chu, Lalpa chu mite kîmvêl ah um zing. Nang tâng chu chawnmang thei lo. Zia gual ah chu Pathian in nang leh kei ei umpi zing zing, ei he zing zing ahi tai ti kha i hetmil lo kei, i nisin in khawmat dan kha i et thak ding doi um ma ma zing ahi. A pathumna ding ah chun kuate hi diam ei u ei mu zing zing, kuate hi diam ei u ei umpi zing zing chu i ti leh, i hetsau ahi. Thagau Thiangtho in ei nusia ngai lo, ei umpi zing zing ahi dan i Bible in mun tampi in i la sim sek uh ahi. Thagau Thiangtho a tepte, tepte ti chu le sapau chun seal a kiti, seal kinam maw, a mang talo ding a. Ephesate bung 1na châng 13na chun hitin a kizik a, hung sim ing ka. Ephesate bung 1na châng 13 ah chun, Ephesa bung 1na châng 13 ah chun, Ama ah chun nang u le thutak thu la hukhinnau chanchinpha chu la het u, la gin nung un ama Thagau Thiangtho tiamsa chun tepte la hi tau hi. Tepte la hi tau hi. Thagau Thiangtho chun tepte, sealed with the Holy Spirit a kiti chu, sapau chu sealed with the Holy Spirit. Thagau Thiangtho tepte i hi tau ahi. Ziaziak a chun suapite, eihaw i ut dan dan uh um zing thei hi pua. I lungkham hun bep ua Pathian ko a, ama chu i ko leh i kiang ah um pan gual ah i ngaidan uh kha dik lo ahi. Zia kha ding hilo ahi. Hun zosia chun ama a um zing ahi. Nangma khan ama mang talo dingin a um zing ta ahi ti a kichian ma ma zing ahi. Zia bep chu hilo, Korinth ziakin le i la sim sek u kha la, Korinth 1-na bung 3-na châng 16 khan le i sim u kha la, hung sim ing ka. Nangmau chu Pathian chênna in leh Thagau Thiangtho chênna la hiu ti helo la hiu em? a ti chu a. Nangma chu Thagau Thiangtho chêng ta. Nangma Thagau Thiangtho chêng ta pen chun thuthung lui lai gual ah hung taisan thei talo ahi ziakin i Bible chun thagau sunuk ki un, thagau sumit ki un a ti thei kha. Ama doilo gual la bawl tak leh nangma chêng thagau kha kipâk talo ahi, lungmuang talo ahi. Tak chuleh nuak thei ahiu ti nai chu. Insung ah pa pen ahiloleh nu pen chate khat in thilphalo bawl tak leh insung um chengcheng i dau chu lam. I chate'n thilphalo hung bawl, aw la bawl kha e ti la lo, um a ki um lo. Thilphalo bawl a hung tun tak leh nute pate chate a bawl lote haw chu lungngai i sek ahi chu. I lungkham sek ahi chu, bang kilawm a ta. Zia gual ah chun nangma chêng Thagau Thiangtho kha nangma'n thilphalo la bawl tak leh ama kha a nuak sek ahi, nuak a sa lo ahi. Ziaziak a chun eima um zing, ei mu zing, ei a chêng zing Thagau Thiangtho. Korinth 1-na bung 6-na châng 19 lam khan le a kizik a. A leh la taksau chu la sung ua um Pathian kiang ah kipat la mu Thagau Thiangtho chênna in ahi ti leh, nangmau â la hi ta pua, la hi ta puau hi ti helo la hiu em? Ei ti tawp mai chu. Eima â kihi talo, i ut ut a um thei hi talo. Eima a chêng Pathian ah kipat ah i mu, eimau a chêng Thagau Thiangtho chênna in hi ta, ama doi gual ah um dingte hi tau ahi ti a gen ahi. Ziaziak a chun zan nitâk thugentu'n le a la gen ta. Pathian bia dingte haw chun thutak leh thagau a biak ding ahi. Zia tak ah i biak in sung ah um ngal a lungthim zia tak ah i um lote chu thagau leh thutak a biak i ti theilo ding ahi, a ti. Dik ahi. Tuni ei mu zingtu, ei he zingtu mihing i thiam zo mai thei, hilele Pathian thiam zo lo dingte hi. Ziaziak a chun eima chêng Thagau Thiangtho chun ei mu zing a, ama chun ei he zing ahi ti kha i hetmil lo kei ding ahi. Chuleh a dang khat, a palina ding ah chun kuate ahi diam? Ei mu zing, i kiang ua um zing chu kuate ahi diam? Eimau â ding ngaitua ma ma zing chu kuate ahi diam ti ahileh, sapau chun saint a kiti. Saint a kiti chu mithiangthote genna ahi. Ken ka gen nuam chu mithiangthote ahina chung chung ken ka gen nuam pen chu piangthak a thi tate, piangthak cha hi ah, leisiat hinkhua kichai ta, thagau ah um tate, ziate haw chule hetpitu sûmpi nasatakte lak ah chu pang ahiu ti kha i hetmil lo ding ahi. Zia phatak chan sut leu chun thagau ah um tate piangthak lote nangawn inle khawvel ah um mite hi khawksak ma ma zing ahiu ti i mu thei, i he thei uh ahi. Meidil ah um, gawtmun ah um ziangte hawnle lei chung mihingte haw hi khawksak ma ma zing ahiu ti i hetmil lo ding ahi. Ahinla amau dotpiakna, amau pauchappiaknate haw chu sânpi hi talo hi ti le i hetmil lo ding ahi. Zia chu i mu thei em? Jesu'n tekhin thu a la gen, mihausapa leh Lazar chanchin a genna khan a kichian ma ma zing ahi. Mihausapa ahileh gawtmun in a um ta. Gawtmun ah chun bang a ngaitua ta le, ka suapite kei kiang in hung kha khanau a hung lona ding un, ti in a dotpiak ta. Lazar kha sawldit ah chanchinpha genpiak dingin dotpiakna, dotpiakna i ti tak leh pauchappiakna ti le hin a hin i hethiam ding hi pua. Dotpiakna, ngaikhawkna a nei ta hi. Tunin gawtmun ah um kua hi ziang ta leh i suapite haw, ahiloleh i chanau lainate haw gawtmun ah la um kha um ta leu, i umdante haw hi a lungawi na diam? Aw, lungawi ding un taksan um lo ahi. Zia mun hi haksa talua ahi, zia mun ah hi la hung lo ding ahi, ti tuntun nalai ding ahiu ahi. Zia chu i gen nuam chu, thagau ah la um tate haw, mihing thagau ah la um tate haw chun le ei ngaisak ma ma, ei ngaikhawk ma ma zing ahiu. Ziaziak ah chun ei mu zing, ei he zingte lak ah chun, hetpitu sûmpi nasatakte lak ah chun amau chu le simkhawm theina pang tau hi ti i hetmil lo ding ahi. A bang chu taleh tuni tak ah, tu zingkal ah i vak gen uh chu, kuate'n a hung mu zing uh em? ti ahi. Tunin kuate'n a hung mu zing em? Kuate kiang in leh, kuate kiang ah chun bang gual in la umsak em? Kuate kiang ah chun bangtin la pausak em? ti nangma leh nangma kihe ding la hi. Mi hung gen sâng in nang kihetna kha kichian zaw nalai ding hi. Ahileh Khristian i hinau ah chun kuate'n ei mu zing uh em ti chu i gen ta, i he chiat ta. Vansawlchâkte'n ei mu zing uh, Pa Pathian in ei mu zing ah, ei umpi zing ah, ei umpi zing uh, Thagau Thiangtho in ei nusia talo dingin ei chênchil a. Mithiangtho chia masate haw leh gawtmun ah umte haw nangawn inle ei ngaikhawk ma ma zing uh. Amau kiang ah, gawtmun ah umte haw chun amau kiang ah chia dingin ei phal pua. Tunin vak ngaitua i ti mu leh, kum 2020 hi hung vei pai ding ahi ta. Tuni hi tarik 6 ahi ta. Ni 25 i nei nalai u. Tukum, kum 2020 la hun mat dan, la lung a kimna em? Kidong le hin, la lung a kimna em ti le hin, pandemic ziak ah hin taksa i khawsak dan uh, i lungkim lona ding uh, i gen ding uh tam ma ma in a. Ahinla ziate haw hi ka ngaitua ahileh, Pathian in thagau lam ah lungkim tawk a hun i mat theina ding uh ei tuaksak le hin a ka ti hun a tam ahi. Bangma i bawl, khoima le u dan dan kichia thei talo. Inla chu bang dang bawl di, Pathian tawh kipawl in, Pathian tawh kiho in. En, Pathian kiang ah i gen nop um tak leh pauchap hitin, Pathian in ei holimpina i het nop tak leh ama thu, ama aw sim hitin. Hichun hun mang tam le hin thagau lam ah chun le lungkim ding ihi. Zia ding ah chun Pathian in zia pandemic te haw hi le a hung umsak hin a ka ti hun tampi tak mai um ahi. Mi tampi tak maite'n a mangpha chu a mu. Ei lak ah le Bible châng tampipi by heart khalo le i um a, a lopi, thupi ma ma zing ahi. Pathian kipâk ma ma i. Pathian chu a hela tam sêm ning kum sâng ah, tukum ah pandemic te haw ziak a sa tam zaw bang le ki um mai thei hi, a thupi. Bible châng sim tam zaw le ki um mai thei, a thupi. Pathian in zia chu a doi hi ding ahi. Kingaitua hitiu. La lung a awina em? Taksa dan ah chun lungawi kileu hin u le, thagau lam ah chun, kum dang sâng in kei vang Bible ka sim tam zaw, ka pauchap tam zaw ti bek ah lungawina i nei ding ka kinen ahi. Ei mu zingte haw leh ei umpi zingte haw he chian in, ni 25 bep um nalai kum 2020 ah, ziate haw hi mat dan thiam thei dingin a thu i gen thâkte haw chu pan i chan ding chiat un malei sawmpiak ta inla, i chan chun gen ke, pa ke.